Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Galatians chapter 6, verse 9. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Don't Lose Heart was written by Po Fang Chia and read by Tony Collier. Galatians chapter 6, verses 7 through 10. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Whoever sows to please their flesh, from the flesh will reap destruction. Whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Don't Lose Heart, written by Po Fang Chia. Weary. That's how Satya felt after 9 months in his new job. As a believer in Jesus, he'd sought to follow God's principles in the way he solved problems and directed the work. But people-related problems persisted, and little organizational progress seemed to have been made. He felt like throwing in the towel. Perhaps, like Satya, you're feeling tired. You know the good that you ought to do, but simply feel too emotionally and physically drained to carry on. Take heart. The Apostle Paul encourages us with these words in Galatians 6. Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. He uses the metaphor of a farmer. And as any farmer knows, sowing is hard work. Sowing to please the Spirit is hard work too. Believers in Jesus who seek to follow the Spirit's lead and live a life that honors Him can grow faint and lose heart. But as we hang on to His promise, the harvest will come. We'll reap eternal life, a bumper crop of God's blessing when Christ returns. And in this life, we'll have the confidence and joy that come from knowing Him. We'll reap at the proper time, a time determined not by seasons or the weather, but by the will of a perfect God. And until the harvest comes, let's keep sowing in God's strength. Let's pray. Lord, strengthen us to sow faithfully in the Spirit, even when we grow weary, trusting in your promise of a rich harvest. Help us to hold on to the joy and confidence of knowing you as we await the perfect time of your blessing. Thank you, Father. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What's causing you to lose heart? How can you hang on to the promise that at the proper time we will reap a harvest? A lsekum ke kora kmal meringel er a berredel a ringelel a klechad, e lak bo lerrau a rengum, e a klechad er a chutem a meral oberaod a ringelel. A debo er a Biblia er a Job el chapter 14 er a first verse, e kmu el kmo, a chad a lochellii a redil a kedeb a klengar er ngii er a chutem, e a klengar er ngii er a chutem a mui er a cheliseksikt me a ringel. A klechad er a chutem a klechad er a ringel. Bo meduch el di mengeroid a ringel. A ringelem er chelechang a cherechur er a klukuk. Omeringel er chelechang, e a klukuk e ng mo dmeu a rengum e mo cherechur. A tekoi er a Merikel, no pain, no gain. Ng mo dmeu a rengum er a ringelem er a klukuk. Here is Palau's marine and weather forecast for today, Friday, January 17th, until next week, Tuesday. Looking at the tide schedule, it is high tide this morning at 9:56 a.m. at 5.5 feet. Low tide will follow in the afternoon at 3:49 p.m. at 2.2 feet. Second high tide will be this evening at 9:27 p.m. at 5.9 feet. Second low tide will be early tomorrow morning at 4:14 a.m. at 0.7 foot. Sunset this evening is at 6:04 p.m. and sunrise tomorrow morning is at 6:20 a.m. High temperature expected today will be in the near 87, and overnight low temperature will be in the near 78. Today, it will be partly cloudy skies with a 20% chance of isolated light showers in the morning, then mostly cloudy skies with isolated showers and thunderstorms in the afternoon. Wind is northeast at around 17 miles per hour. Wind waves at 3 to 4 feet and northeast swells at 5 to 7 feet. Tonight, it will be partly cloudy skies with a 20% chance of isolated showers and thunderstorms in the evening, then becoming mostly cloudy skies with isolated showers after midnight. Wind will be northeast at around 17 miles per hour. Wind waves at 3 to 4 feet and northeast swells at 5 to 7 feet. On Saturday through Saturday night, it will be mostly cloudy skies with a 30% chance of scattered showers. Wind will become east at around 17 miles per hour. Wind waves at 3 to 4 feet and northeast swells at 5 to 7 feet, and to the north at 2 to 4 feet. On Sunday through Tuesday, it will be mostly cloudy skies with a 30% chance of showers. Wind will be east at 12 to 17 miles per hour. Wind waves at 2 to 4 feet. Northeast swells at 4 to 6 feet, and to the north at 2 to 3 feet. This is a recorded forecast from the National Weather Service Office in Airai. Subed er a cheldecheduch. Tia subed er a cheldecheduch er a bechil a Ibedul er a Lei, er a Josepha J. Tuti, el oltobed er ngii a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, Ongeuid Roman Idib, Bai Sadang, Ibedul er a Lei Robert Tuti, Ongeim Henry Yuri, me a Ikriked er a Sers Tobias Kuad. El kmo ng mla mo ulterekokl a cheldecheduch el mo er ngii a Sarudei el 18 el kebesengil el chelebuil, Sarudei January 18, 2025, el di mo er ngii er a bai er a Maiberel el ngar er a Medalaii er Oreor, el omuchel er a 9 el klok er a tutau el mo 3 el klok er a ita sils, 9 a.m. el mo 3 p.m. Me a le uaisei e aki mesubed e olengit a ngeso er a rebebil er kemam, chedmam, me a kleblillam el beldukl a ngklir er eou, el kmo mei me dengesuir a Ibedul er a Lei Robert T. er tia el cheldecheduch er a bechil. Me a Ngcheangel e aki mesubed er a Obak Rusong Teruo Tiokai, me a Uodelchad Harumi Tiokai, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Osisiu el subed a dirrek el mo er a Esbel er a Kedung Edwin Tiokai, me mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Ngerchelong e aki mesubed er a Ngiraureked Mike Renguul, me a Dirraimei Ocherur Renguul, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Adelbai er a Olbed me a Ebil er a Olbed, mosubed er a rengelekiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Iechad er a Klubed Elia Kual me a Ansi Sumang, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ibedul er a Lei Robert Tuti me a Remeldil, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a Ebil er a Lei Maria Rur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch. Rengelekel a mle Redelchesong Tadao Ngotel, er a Huing Eoatl, me a Jusita Tadao, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Basilias Kiuo, me mei me dekaingeseu. Ngaraard e aki mesubed er a rengelekel a mle Odalbil Dirrabang Sadang, er a Ngirameketii Elbul Sadang, me a Abai Sadang, mosubed er a rengalek me a rebebil er kemiu, e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedek ngak el Ibedul er a Lei Robert Tuti, a mo er a Remengesong Grai Mariur, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a Iosie Pelloi, me a rengelekel a Siangel Debert Orm, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Imechei Idib, e dirrek el kmal olengit er a Kabrina Idib, me le mei a rengelekem me lengesukemam er tia el cheldecheduch. E ak kmal tokubets el sbedek ngak el Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, a mo er a Odalbil Iblai Maurois, el olengit er kau me a rengelekem me mei me dekaingeseu. Rengelekel a Mers Tedil er a Korang Mers, me a rengelekel a Dillechol Tedil er a Rosania Luis, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngirasuei er a Lucy N. Matsutaro, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a dirrek el rengelekel a Remoket Ngirasuei, er a Ongelol me a Salvador Remoket, me a rengelekel a Uldek el Singeo, er a Tami me a McKinley Singeo, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. E a ileakl el sbedek ngak el Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang, a mo er a Ngiraesebres Brownie Salvador, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Rengelekel a mle Esbel a Ibedechang Mengloi Teblang, er a Rdrai Terir Yutaka Mengloi, me a Ebil er a Merong Stomina Ruo, mosubed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me dekaingeseu. Ngirairung Isak Sualadaob, me a Ebil er a Irung Elizabeth Uasisang Kebekol, mosubed er a rebebil er kemiu me a rechedad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Dililong Orak, er a Husie Orak, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Klolubak Mark Rubasech, me a Uel Juana Paulong, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Melekeok e aki mesubed er a Rechebong me a Lalo Vicenta Olkeriil, me a Tmekei Andrew Tabelual, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngardmau e aki mesubed er a rengelekel a Ngiraiuet, er a Rengas Lucio Ngiraiuet, mkasbesubed el ochad me a rengelekiu e mei me dekaingeseu, er tia el chelsengul a bechil a Ibedul er a Lei Robert Tuti. Ngeremlengui aki mesubed er a Ngirutelchii Emi Omad, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Imeliik aki mesubed er a Rengulbai Kalistus Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tbatk, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Oreor aki mesubed er a Naomi Ngirakemerang, me kau me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ileakl el subed a loltobed er ngii a Kriked er a Sers Tobias Kuad, me a Ongeim Henry Yuri, el mo er a rokui el ngalek er a blai er a Sers, el bledokl a ngklir er eou, mo mei me dekaingeseu. Ngar er ngii a rengelekel a Melngoes Tamang, er a Tasia Kuad, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Kebor Oit Bedal, er a Koi Beltau, me a Merrau Bedal, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Rengelekel a Lucy Ngirangeang Nakamura, er a Chini Enteriong, mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Rolmii er a Basilia Rdulaol, me a Ola Rdulaol er a Lulk, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Ngirutang Oit er a Mina Ngirutang, mosubed er a rengelekel a Oit e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Kriked er a Sers el Yuri, aki olturk er a Mamang Kliu Yuri, me le mei a rengelekem er a Tuberrai, me a rebebil er ngii, mei me dekaingeseu. Rengelekel a Temol Ngirutang, aki olturk er a Delmam er a Piong Chi Ngirutang, me le mei a rengelekem er a Michelle me a Marvin, me a rebebil er tir me kimkaingeseu er tia el mechesang. Me a rengelekel a Sikitong Beltau, aki olturk er kau el Haidi Tiop, me le mei a rengelekem me kimkaingeseu er tia el mechesang. A Ngeaur aki mesubed er a Ucherbelau Lorenzo Edward, me a Dilbelau, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Me a klou a secher me a betok a mechesang, me tirke el mo diak el sebechir el mei, di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngiratngadik Wilbert Ngirakemrang. Tia subed el oltobed er ngii a Ngiramketii Elbuchel Sadang, Odalbil Iblai Maurois, me a Senator Kerai Mariur el kirel a cheldecheduch er a bechil a Ibedul er a Lei Robert Tuti, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sarudei, January 18, el di mo er ngii er a Bai er a Maiberel, el ngar er a Medalaii, Oreor, el omuchel er a 9 a.m. er a tutau. Me a le uaisei e ki mesubed er kemiu el ngalek er a blai, me a dekaukebliil er a blai er a Mketii er a Chol, er tia el mechesang. Me a le uaisei e ki mesubed er kemiu el chedemam er aika el beluu, me a Ngerchelong a ki mesubed er a rengelekel a Uasisang, me a Ocherur Renguul, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el sils er ngka el ta er kid. A ki dirrek el mesubed er kau el Rimirch Heis Ngiratereked, mkasbesubed e mei me dechelim. A ki dirrek el mesubed er kau el Ebil er a Imerei Iror Bumai, me a Adelbai er a Teblang el Johnson Ngirailild, me a Ebil er a Teblang el Ferista Otoichi, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. A tokubets el subed a mo er a Senator Kerai Mariur, me a Denisia Ubedei, me a bebil er tir, mkasbesubed el ongalek e mei me dechelim er tia el mechesang. A Ollei a ki mesubed er a Odalbil Iblai Maurois me a rengelekel, Obak er a Ibong Abai Sadang me a rebebil er ngii, Bokurrou Roman Idip me a Polinda Idip me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Sarider er a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Ngiramedalabai Harry Besebes, Odaol Harrington Olebu, Iechad er a Chebsang Stephen Nganai, me a Tekriu Salvador Remoket, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el cheldecheduch. A ki dirrek el mesubed er a Dirrasirs Kliu Yuri, Ngiraitau Henry Yuri, me a Ongetiu Samson Sokau, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. Tokubets el subed a mo er a Ikriked er a Idis Cleophas Robert, me a Ebil er a Idis Lucy Matsutaro, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me chelmemam er tia el mechesang. A osisiu el subed a mo er a Makini Singeo, Cecilia Ueda, me a Basilia Tulmau, el kmo a bo lsebechiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el sils er ngka el ta er kid. Tokubets el subed a mo er a Secharmidar Jeffrey Olkeriil, me a Leo Oterol, me a Sherwin Yamaguchi, Florencia Rirou, me a Jacinta Rirou, me a Jennifer Olkeriil, mosubed er a rechad me a rengalek e dechelim er tia el sils. A Ngaraard a ki mesubed er kau el Beches Paulus Ongalibang, me a Ebil er a Otong Juliana Ongalibang, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils er ngka el ta er kid. Di osisiu el subed a mo er a Siek Kuo, me a Basilia Uerongos, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. A ki dirrek el mesubed er a Kloulubak Mark Rubasch, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el mechesang. Ngardmau a tokubets el subed a mo er a Biou Chedemei Obak er a Irur, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el sils er ngka el ta er kid. Ngeremlengui a tokubets el subed a mo er a Ngiraklang Chance Kebong, Samsel Remari, mkasbesubed el ochad me a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. Ngiwal a ki mesubed er a Elender Ngiramketii, mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el mechesang. Melekeok a ki mesubed er kau el Adelbeluu Augustin Mesbeluu, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils. Airai a ki mesubed er kau el Ebiledil Caroline Nakamura, Modengsang Sabo, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils er ngka el ta er kid. Oreor a osisiu el subed a mo er a Ngirasibong Lakius Malsol, Grete Williams, Kioko Rengiil me a Maireng Malsol, mkasbesubed el ochad e mei me dechelim er tia el sils. A ki dirrek el mesubed er kau el Brani Redor me a Hazel Redor, mosubed er a rengalek e mei me dechelim er tia el sils er ngka el ta er kid. Tia subed er a cheldecheduch er a Dirralei Josefa Joseph Tuti, el mle bechil a Ibedul er a Lei Robert Tuti, el mla mo terrekokl el mo er ngii er a January 18, 2025, el Sarudei, el di mo er ngii er a Bai er a Maiberel, ngar er a Medalaii er Oreor. Me a Ibedul er a Lei Robert Tuti, Bedul Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Ngiraiobei Baului Ngiratereked, Adelbeluu Damian Nibelas, me a Ebil er a Lei Maria Rechucher a mesubed er tirka kid el chederir el beldukl a ngklir er eou. Me a Ngcheangel e ng sbedel a Ngkeruk er Jose Iao, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngerchelong e ng sbedel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Iror Arurang, Dilmoiuai Simeng Akuan, me a Ebil er a Teblang Ferista Besebes, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Ngiang Rimirch, mosubed er a rechad me a rengalek. Ki dirrek el mesubed er a Ruat Paulina Skang me a remerengel, Henry Ewatel, Meribal Ewatel, John Ewatel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Obak Lorenzo Ngiramolau me a Justina N. Thomas, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Bedur er a Berrak Florencio Yamada me a Ebil er a Berrak Valentina Adesomel me a Arturo Harper Skang, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Dirramtaui Warang Ulit, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Sugi, Tinai Tarkong, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Iechad er a Klubed Hito Renguul, Mary Irei, Nancy Renguul me a remerengel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Dirraibelau Remeldil Tuti me a rengelekel er a Deskim Tuti me a Iris Tuti, Oteo Tuti, Miranda Tuti me a Loyola Disengebau. Jan Mengidab, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Irina Telmetang me a Marciana Telmetang, Haruichi Telmetang, Yusim Sato me a Hachiko Sato me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Presi Masubed, Rumong me a Dora Masubed. Dirrek el sbedel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singeo, Shelani Remoket, Reagan Remoket, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Jesse Tarkong me a Osmond Tarkong, Ngirabelau Sambal, Patrick Aribuk me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Bedur er a Elkang Wilhelm Remoket me a Ebil er a Elkang Hana Ingais, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Temar Kloulechad me a Sandra Kloulechad Tulmau, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngaraard e ng sbedel a Ngirau Bisiur Nganai, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a rengalek er a Chermall er a Ngaraard me mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Dirrek el sbedel a Adelina Blailes, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Dwayne Tochi me a Laura Tochi, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Leleng Miguel Yobech, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Reborkosad Laurentino Ulong me a Ferista Ulong, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Rechucher, Amrasie Orak me a Basilias Keras. Ngiwal e ng sbedel a rengelekel a Kingsang Ngiraprak, me a rengelekel a Hideo Tarkong, Adang el Ruluked me a rengelekel a Jesse Lilau, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Isabela Ngirmang, mosubed er a rechad me a rengalek. Airai e ng sbedel a Uodelchad Rena Iluches me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngatpang e ng sbedel a Marta Techitong, mosubed er a rechad me a rengalek. Oreor e ng sbedel a Herman Francisco, Dirruldak Ochob Keting Iraked, Bratekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Melwert Metuchel, Ngirakerkur Debed Lui, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbedel a Lester Rechucher me a Lydia Milang. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei a mo er a Marine Ngiratrang, el kmo le mei a rengelekem er a Ryan Teruo me a Gerald Teruo, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou e ng sbedel a Lou, Dilsebsis Ikukong Ngiraingas, me a Roman Ridep me a Mercy Sims, mosubed er a rechad me a rengalek. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir a bo lsebechel el mei e dekaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang, e ng betok a mechesang me a ser, me a bo lak lsebechem el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide janitorial and cleaning services for the central community health centers and other community health center sites. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the Community Health Center Program's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on February 3rd, 2025. The solicitations and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov website at https://www.palaugov.pw/rfp-bids/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number is PCS-2025-15. Public notice, January 17, 2025 to January 31st, 2025. Bidding period, February 3rd, 2025 to February 17, 2025. Bid opening, February 18, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling area code 680-767-2415 or 1126, or email to hr@palaugov.org. Thank you. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Office of Climate Change with multiple services and positions: digital products, professional services, climate finance expert, international consultant, GEDSI and climate change specialist, research on traditional knowledge and climate change adaptation, disaster risk reduction. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the National Adaptation Plan's federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on January 31, 2025. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-14. Public notice from January 16, 2025 to January 30, 2025. Bidding period from January 31, 2025 to March 3, 2025. Bid opening on March 4th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing hr@palaugov.org. Public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources, BHR, of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids and proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Belau National Hospital with medical laboratory equipment maintenance services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by local funds. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on January 31, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website at www.palaugov.pw/rfp-bids. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. This is request for proposal number PCS-2025-10. Public notice from January 16, 2025 to January 30, 2025. Bidding period from January 31, 2025 to March 3, 2025. Bid opening on March 4th, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 1126 or emailing hr@palaugov.org. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. It's time to keep Palau environmentally clean and green. Koror Garbage Disposal Service for $22 a month only. WCC 1100 liter trash bin for sale with free 30 pieces trash bag for $576 only, or $48 a month for 12 months. Babeldaob Waste Collection Company. You can reach them at 775-2765, or you can email to them at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Thank you. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a da kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a subedem el oia a cell phone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sign er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@ gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a subedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a subedem. Kom kmal mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. WWFM is a 100% locally owned radio station. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Ng mla mo taem el dongedmokl er a beluad me klebokel el klikiid er a komi el ungil cheltel. A environment er kid a ngercheled. Omeliul a komi er a chelsel Oreor a kmal di 22 el kluk er a ta el buil. Dirrek el ngar er ngii a blil a komi el obengkel a 30 pieces el plastic bag el kmal di 576 el kluk me a lechub e ng 48 el kluk er a ta el buil el ta el rak. Sebechiu el omekedong er a dengua el 775-2765 me a lechub e ng sebechiu el email el mo er tir er a babeldaobwastecollectors@gmail.com. Kom kmal mesulang. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A top election issue still resonating on Capitol Hill. I'm Lisa Brady, Fox News. The economy and cost of living, a big focus at the confirmation hearing for the president-elect's pick to lead the Treasury, Scott Bessent. Senators asking President-elect Trump's nominee for Treasury Secretary how he plans to tackle issues like the affordability crisis in the U.S. The investor and hedge fund manager says the administration is committed to tackling inflation. Inflation is one of the great killers for working families, as we talked about in your office. Bessent also wants to cut spending and reduce regulations. If confirmed, he'd become the second openly gay man to serve as a cabinet secretary. Fox's Ryan Schmelz on Capitol Hill. Bessent also warning the Senate Finance Committee Americans will face the largest tax increase in history if the 2017 Trump tax cuts aren't extended. Democrats argue those cuts help wealthy Americans. Outgoing Secretary of State Antony Blinken interrupted by a protester during remarks on a Gaza ceasefire deal. I am asking questions after being told by Matt Miller that he will not answer my questions until I ask. Please, sir, respect the process. The U.S. is still hoping a ceasefire can begin Sunday, but a vote in the Israeli government was postponed over a last-minute issue. The Pentagon holding a commander-in-chief farewell ceremony. Every time I'm here, it's made me so damn proud to be an American. President Biden offering thanks at Joint Base Myers-Henderson Hall. 1% of you are defending 99% of us. We owe you, we owe you big. The president also asking who will lead the world if America doesn't. The president-elect just announcing he's chosen Troy Meink to be the next Air Force Secretary. Meink, an Air Force veteran, is currently the principal deputy director of the National Reconnaissance Office. Stocks finish lower, the Dow down 68 at the bell. America's listening to Fox News. As the incoming Trump administration begins work on mass deportations, some states are weighing their options. Several states say they don't plan to help ICE and Border Patrol in rounding up illegal immigrants. New York is among those limiting that cooperation. At a New York City Council hearing, Mayor's Office of Immigrant Affairs Commissioner Manuel Castro told council members they are educating everyone, from city officials to local clergy. For everyone to be aware of their rights, especially those houses of worship that are private properties and have protocols in place. Migrants demonstrated outside City Hall expressing support for safeguards provided under the state's New York for All Act. In New York City, Gurnal Scott, Fox News. The president-elect naming actors Mel Gibson, Sylvester Stallone, and Jon Voight as special ambassadors to Hollywood, which he says has lost much business to foreign countries in the past four years. In a social media post calling the actors special envoys who will be his eyes and ears to help bring a golden age of Hollywood. A Toyota subsidiary agrees to pay a massive fine stemming from an emissions scandal. Toyota truck division Hino will pay $1.6 billion after pleading guilty to violations related to the submission of false and fraudulent engine emission testing and fuel consumption data to regulators dating back to 2003 and the illicit smuggling of engines into the U.S. The Justice Department said that Hino's unlawful conduct allowed it to improperly secure approvals to import and sell diesel engines in the U.S. Hino, in a statement, apologizing for the inconvenience it's caused to customers and stakeholders, saying it's implemented company-wide reforms. Fox's Jeff Monosso. Recapping stocks, a lackluster day after yesterday's big rally. The Dow down 68 points, the Nasdaq dropping 172. I'm Lisa Brady, Fox News.